Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin, ha-yaɣ didun ɣ tmsirt n tɣri tasugurt tamezwarut, adlis Tifawin a Tamaziɣt. Azwel n uḍris-nneɣ iga-t Tifinaɣ g Tinzulin. Tfrat didi. Ẓrat tawlaft-ad. Ma tẓerram ɣ tewlaft-ad? Ma gis tẓerram? Ayyuz, ar ẓerraɣ ɣ tewlaft-ad Idir, Tifawt. Ayyuz nnun. D mit yaḍnin? Mani ɣ llan? Mani ɣ llan? Ayyuz, llan g yan udɣar, llan g yan udɣar. Ma d smuquln? Ma d smuquln kra? Ayyuz, Tumert, ar smuquln isekkilen n tfinaɣ, ar smuquln isekkilen n tfinaɣ. Ayyuz a Wamim, ttwarcamn ɣ uẓru, isekkilen-ad ttwarcamn ɣ uẓru. Ayyuz nnun, ayyuz nnun. Tfrat didi ad nẓer aḍris-nneɣ, ad nẓer azwel n uḍris, nenna isekkilen n tfinaɣ, tifinaɣ-ad llant g yan uẓru. Ad nẓer azwel, ẓrat azwel. Tifinaɣ g Tinzulin. Ayyuz. Adɣar lli ɣ llan inelmaden-ad iga Tinzulin. Ayyuz nnun. Tinzulin. Ad nɣer aḍris. Ad ɣreɣ aḍris s yat tɣarast ifsusn. Tfrat didi. Tifinaɣ g Tinzulin. G tnurẓemt n unebdu, munɣ d Yidir d ayt uxxam inu ɣer Warzazat. Ɣas niweḍ, neffeɣ ad nessara g yan iɣrem ameqqran igan azayku, nezri diks ass nneɣ. Askka nnes zik namẓ abrid ɣer Tinzulin. Llig niweḍ tiɣremt ad tamẓyant, nezri ɣer yan udɣar yaḍn tama n Tinzulin. Ar nteddu g yan ubrid bu iselliwn. Llig sliɣ i Yidir da iyi iqqar: Tifawt, Tifawt, awra ad tannayt tirra n tfinaɣ g iselli. Han asekkil yat, han asekkil yi. Seg wass-nna ssneɣ mas llan isekkilen n tfinaɣ seg zik. Ayyuz nnun. Ɣilad rad ɣreɣ aḍris-ad s yat tɣarast yaḍnin. Tifinaɣ g Tinzulin. G tnurẓemt n unebdu, munɣ d Yidir d ayt uxxam inu ɣer Warzazat. Ɣas niweḍ, neffeɣ ad nessara g yan iɣrem ameqqran igan azayku, nezri diks ass nneɣ. Askka nnes zik namẓ abrid ɣer Tinzulin. Llig niweḍ tiɣremt ad tamẓyant, nezri ɣer yan udɣar yaḍn tama n Tinzulin. Ar nteddu g yan ubrid bu iselliwn. Llig sliɣ i Yidir da iyi iqqar: Tifawt, Tifawt, awra ad tannayt tirra n tfinaɣ g iselli. Han asekkil yat, han asekkil yi. Seg wass-nna ssneɣ mas llan isekkilen n tfinaɣ seg zik. Tanemmirt-nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.